Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e aho i ne afi ne tuku atu he Fakatufono he aho ke he Fono Ekepule taha matafakatufono fakalatalata, ko e fakamauaga he tau vaka toga lau koloa mai fafo 2012, ke fakatutala ki ai e tau lilifu he motu, mo e manako ke talia, ato kamata ke fakagahua he mahina ha Apelila po ko Mati he tau nei. Ko e tau fakamaamaaga he lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e matagahua nei ke maeke a Niue ke moua tupe ke ati hake aki e tau gahua he motu. Pihia foki ha kua nākai amanaki ke fai tupe fakamole a Niue ke he fakaholoaga nei. Lahi e tupetupe he faahi totoko ke he Fakatufono, ha kua pehē a lautolu, ko e mafiti lahi e matafakatufono fakalatalata nei kua tuku atu ke fakatutala ke he aho i ne afi ti moua e taliaaga he tau lilifu he fono. Lahi foki e tau manatu tupetupe he tau tagata, kua pehē falu, ha kua ka fai lekua e tau vaka toga kua fakaaoga e matini ha Niue, ti totogi e Niue e tau tupe lalahi. Pete ia kua lahi e tau fakatutalaaga mo e tau manatu, kua talia he fono he tau lilifu ekepule e matafakatufono nei, ke he viliaga hiva a lautolu ne kua talia, mo e lima a lautolu kua nākai talia. Ko e tau amaamanakiaga ke fakagahua e fakaholoaga nei ke he taha magahala he tau nei. Ko e lā gahua vai he Fakatufono, ne tumau a lautolu ke taute e tau fakaholoaga ke fakahagahaga mitaki aki e vai i lalo fonua, ke he uta keheaga he tau kiva oela. Pehē a Andre Siohane, lahi e tupetupe ha lautolu ke he falu a tau fakaholoaga, ha kua kitia e mukamuka ke fai lekua e vai i lalo fonua, ka nākai fai tauteaga ke he tau koloa kua hagahaga kelea, ti pihia foki ke he tau puhala ke uta kehe aki e tau oela kiva nei. Ko e lali mautolu ke uta e tau waste oil ne toka he ha tautolu a motu ke dispose ke he motu nā ko New Zealand, tuga nei a he tau gahua mautolu ke lata mo e puipuiaga he vai he lalo fonua. Ko e hā kua taute ai pihia? Tuga ne kitia he magaaho kua mole he loga e tau tama waste oil ne toka noa ni mai. Ai mitaki lahi e puhala ne store he tau, leveki ai he tau tagata ne fa fakaaoga ai mai, ka taute mai lalo ke he motokā ha tautolu, pihia foki ni mo e faahi Niue Power. Ne taute fakamua he faahi malolō tino, ka e nākai puhala mitaki ka ha e vala ia ne toka he ha tautolu nei, so ko e lagomatai atu a mautolu he mena nei ke he tau puhala foki ka ha ke lata ia mo e fakahagahaga mitaki e tau kiva ia neke hokotia ke he vai ha tautolu he lalo fonua. Pete kua uka mo e lahi e tupe ke fakagahua ke he fakaholoaga nei he talahau e ia, ka ko e lata ke mailoga e mahuiga he koloa nei ko e vai he motu. Ko e pati fakapā e mautolu ne taute ka e ke uta ki Niu Silani, ka ko e igatia ni e tau matakavi ne toka ai e tau, ne gahua ai e tau fale taute motokā. Igatia a lautolu mo e tau tama puha ikiiki nei ke uta e mautolu toka ai mo drain aki ha lautolu a tau waste oil ki loto ke mukamuka mai, mena mitaki ke toka to transport mai ke he tau site pehē nei ke moua ke uta. E, ko e fakamua nei he taute e mautolu, ka ko e tau kiva, po ke tau sē oela pehē nei he tau tau kua mole, taute fēfē? Ne toka ni e lautolu i loto he tau talamu, he tau talamu, ka e kitia ke he magaaho nā, ha i ai e falu talamu ne kua liki ti tafe noa ai ki lalo he kelekele. So ko e mena ia ne kumi e mautolu e puhala ne kua mukamuka mo e kitia foki ha mena hagahaga mitaki ke he tau gahuaaga ha lautolu, ka e pihia foki ni ke he puipuiaga he ha tautolu a vai he lalo fonua. Kua amanaki ke uta kehe fiha e tone, po ke fiha e kilo he tau sē oela mo e fiha e totogi ke uta kehe ai? Fuafua ke he magaaho nei ha mautolu a onoonoaga ke he tula lahi nā ne fā ta mai aki ha tautolu a tau tisolo, lolo oela mo e lolo tisolo mo e penisini. Ke kavi ke he 18 e tani ha mautolu ka ne lali ke uta. Ka ne lata foki ni mo e lifting capacity he crane ha tautolu ka loto ai ki loto he toga, tuga ni mailoga e tautolu ko e mena ta hifo ka haha ke he pati e tau tanktainer nei ke loto he toga ke uta ai. Ka ko e fuafua ke he tupe ke he magaaho nei ha mautolu ne kua kamata ai ke he lā fakamua nei, ke kavi ke he 20,000 tupe New Zealand ne kua lali ke fakamole, hagaao ni ke he tau fee, pihia foki ni mo e tau agreement ne kua fakatokatoka ai ke lata mo e uta ai e tau kiva mai he taha motu mo e taha motu. Ko e fakaholoaga nei kua fakamatapatu he lā gahua vai he faahi papiliki, faahi malolō tino, faahi fakafua penisini, mo e faahi takatakai motu. Kua fai fifiliaga e matakau lakapī he motu ke lata mo e komiti ke takitaki e tau fakaholoaga ke fā e tau i mua, ke he fonoaga lagataha he tau ne fakahoko i neafi. Pete ni kua nākai katoatoa oti e tau hukui he tau matakau, kua fakaholo ni e fono tuga mo e kua fakatoka ki ai mo e tau fakaholoaga fono, ke lata mo e tau miniti fono he tau 2011, tau tohi hokotaki he tau fakaholoaga gahua he matakau i Niue, pihia mo Niu Silani. Tau fakamoleaga he tau tupe, ato tuku atu ke lata mo e fakatū e tau matakupu pulega ke fakatutala ki ai, tali hūhū mo e vili ke he komiti foou. Ne talia he matakau e matakupu pulega ke fai hikiaga ke he tau matahigoa ke lata mo lautolu ke he komiti. Ko e komiti ke lata mo e fā e tau i mua, tumau agaia e lilifu ko Toke Talagi ko e takitaki he matakau. Ko ia e CEO po ke hagai ko Kennedy Tukutama, tohi kupu ko Gregory Harding, leveki tupe ko Dalton Tagelagi, Wesley Seumanu leveki atu ke he tau fakaholoaga ke lata mo e matutakiaga he tau fekau ke he tau tutaki. Tau Joe Mahakitau ma e tau referee, mo e taha e hukui ma e matakau he tau fifine. Talahau he Pelesiteni ko Toke Talagi, pete ni kua loga e tau mena ne kua uka ke lata mo e atihakeaga he tau feua, fakatumau agaia a NRU ke fakaohooho e tau feua lakapī ke he motu, mo e onoonoaga ke he tau puhala ke fakaholo ki mua, pete ni kua tokolalo e tau numela tagata pele. Ko e tau mena pehē nei ke liuliu onoono ki ai mo e fakatutala he komiti fakalataha mo e tau matakau ke lata mo e tau magaaho i mua. Ko e tau tula fakaputu vai he motu, lahi e leva kua tutū, mo e falu kua molea e 40 e tau tau he talaga, ti kitia foki e lahi e vai ne tafe noa ki fafo ha kua tuai e tino he tula. Mo e tupetupe foki e tau manatu he tau takitaki he faahi vai he motu, ha ko e ha lautolu a tau gahua ke leveki e vai ke lata mo e tau tagata. Pehē e takitaki ke he fakaholoaga fakafoou he tau tula ko Clinton Chapman, ko e faahi tapu nei kamata gahua tuai a lautolu mo e tau pulotu mai fafo ke fakahagahaga mitaki e tau koloa he motu. Kakano ne taute e gahua nei ha ko e tau tula ne kua tuai, ti liki foki tuga ne kua kitia, ke taha polokalama ha mautolu ke save, ke tukutuku hifo e tupe ne mole ke he hila ne pamu ke lata ma e vai. Ko e fiha e leva he tau tau he molea ato liu ke fakafoou e tau tula nei? Ko e tula ia, ko e mena kua molea tei e 40 tau. Ko e mena nākai mau mitaki e tula ia he mogo ne talaga, liga laga ua po ke laga tolu e talaga he magahala ia. Ka e liki agaia ni, lahi agaia ni e vai ne mole. So ko e fuafua e mautolu ki ai, liga 20% ne mole he tula ia, ne hau noa ki fafo he vai ne pamu e mautolu ki loto. Ti kaeke kua mau e tula ia, liga lahi e hila ha mautolu ka tukutuku hifo he pamu e vai he vao ke fano ki loto he tula ia, ti fina atu ke he tau maaga. Ko e taha puhala nei he talahau e ia ke tukutuku hifo e vai mole noa, ti pihia foki ke he lahi e hila kua pamu aki e vai, ti pihia ni ke he fakafoouaga he tau tula vai. Ko e onoono a mautolu he tau fakamua atu, lahi e tupe ne mole, so ko e tau ē kua mole, tau fatifatiaga tupe kua mole, tolugofulu ma aga afe ne tukutuku hifo ai e tupe ia, ha kua o mautolu he tau maaga, taute e tau liki he tau kaina, tau ne manatu a mautolu e tau papālagi ne o mai lagomatai a mautolu he fakaholoaga ia. Ti kua amanaki foki a mautolu ke o atu he tau maaga ne toe ke taute. Ha ko e tupe ia, ligaliga fuafua e mautolu ke 140 e afe tau nei ka mole ke he hila. Ka kaeke ka fakalataha e polokalama taute tula nei mo e taute e tau liki he tau kaina, fai tupe foki a mautolu ka save he tupe fatifatiaga foou ai. Ko e fiha e tupe ne kua fakamole ai ke taute e tau tula, po ke mo e lafi aki ke he tau gahua ki luga? Ko e tau tula ia, 300 afe New Zealand ne mole ke taute ke he tau tula ono ia. Ka e nākai lafi ki luga ia, ligaliga fuafua ha ke 20 ke 30 e afe he tupe fakatufono ne fakaaoga mai he Public Works, ke he ha lautolu a tau tupe ne fatifati ke lata mo e tau tau oti, ke he tau puhala, ke he tau machine, mo e taute ai mo e tanu e tau fonua, ne tuku ki ai e tau tula. Ti fuafua tuai ke he ha ko e 350 e afe tālā ne mole ke he project. Ko e matagahua nei, kua mahuiga foki ha kua fakalaulahi e tau fakatutalaaga he tau lilifu ke he fono ekepule ke he matafakatufono fakalatalata, ke lata ia mo e vai he motu i ne afi. Mo e logona foki e tau manatu he tau tagata, kua manako ke lagomatai. Pehē a Clinton, ko e tau tula fakaputu vai pehē nai, kua lata ke he fakafoou he 20 e tau tau oti. Ko e pogipogi a Faiumu kua hoko mai taha toga he tau tagata fenoga evaeva ke he motu, ko e L'Austral, mo e 187 e pasese, mo e 136 e tagata gahua ke he vakatoga. Kua afua mitaki e aho mo e milino e tahi ti maeke he tau tagata ke hake mai ke evaeva fano he motu. Ko e falu kua fita ni he fakatokatoka e tau fakaholoaga ke o viko ke he motu. Falu kua o hui ni ke he loto taone, mo e falu kua o atu ke moua e tau pele o afi mo e tau pasikala ke o fano, kua igatia ni e tagata mo e haana fakaholoaga. Ka e molea lahi e malolō he mata lā mo e taha e tagata ne kua fai lagomatai ke he haana tau kafokia ke he tino mo e liuaki tuai ke he vakatoga. Ko e fakaholoaga he toga nei ne kamata ki Tahiti, hoko atu ki Atu Luga, mo e hoko mai ki Niue, to fina atu ki Vavau i Toga, Fisi, New Caledonia, mo e fakaoti ki Australia. Ko e vakatoga nei, kua fakagahua he kautaha Compagnie du Ponant i Falani, mo e kua talaga e toga nei ke he tau 2011, mo e maeke ke uta 264 e tagata evaeva, mo e 136 e tagata gahua. Ne tuku fenoga e vakatoga nei ke he matahola 1 he afiafi ke fina atu ke he motu ko Vavau i Toga. Fakahiku ha tautolu a tau vala tala tutupu. Lahi e mafola he tau feua kilikiki he tau taane he talahau mai he taha he tau hukui he komiti ke hoko mai ke he launi ke fā aki. Ko e fetoko a Avatele mo Tuapa ke malē Mutalau, kua tā mua a Tuapa mo e moua 236 e ola, kua tā e matakau ha Avatele mo e moua e ola mo e kautū ke he tau feua. Feoka e tau malolō ha Mutalau mo Makefu ke he malē i Lakepa. Tuku atu e tā fakamua ki Mutalau, mo e nākai la tā e matahola 11 ti oti ni, moua e 205 e ola. Fakaokioki fakakū ke he 30 e minuti, ti tā e matakau ha Makefu ka e malolō e tau tulituli polo mo e tau seka he matakau Mutalau, ko e 97 ni e ola ha Makefu ne moua. Ko e feua ha Hakupu mo e matakau lafilafi a Hiku Toi Namukulu, ne fakahoko ki Vaiea, kua tā mua a Hiku Toi Namukulu, moua 228 e ola. 23 e tagata ne tā, taha agaia e tagata ke malē, taha ne nākai tā, ka e hoko e tulā. Hoko atu e matakau Hakupu ke tā mo e toko 18 ni e tagata, tā ti moua e ola ko e 265, mo e taha agaia e tulā ne toe. Ko e tau feua ke hoko mai ke he magaaho nei, ke he veveheaga A, takitaki ai a Mutalau 15 e ola, taha agaia e pelē ne toe, tū ua a Liku mo e 11 e ola, ko Makefu kua fakaoti e tau feua mo e 10 e ola, matakau ha Alofi 9 e ola mo Tamakautoga. Ko e veveheaga ke ua aki ko Avatele, ne fai takitaki he magaaho nei kua fā e pelē mo e mua oti e tau pelē ha lautolu ko e 20 e ola ne moua, Hakupu 16 e ola, Tuapa mo Lakepa 12, Vaiea 8 e ola, mo e matakau a Hiku Toi 4 e ola. Talahau he komiti kilikiki, vihu agaia e tau tā. Ko e fakaoti tā ke he faahi tapu ka hau ke kitia mooli ko hai ka kautū ke he veveheaga fakamua mo e veveheaga ke ua aki. Kaeke ke onoono ke he tau ola, nākai fai kehekehe, ko e fakakatoatoa e tau ola ke he faahi tapu ka hau. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Nonofo ā mo e monuina.